الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цоги, диналъул вацал, гьебго мусулманчи къосинавиялъе гъоб иблисалъ кутакалда хӀалтӀизарулел гудрадаса гудрал, нилъеца цебе бицун букӀана гьабго сихӀру гьаби, цинги халмаж гьабиялъул, гьединабго къуватал гудрал руго, диналъул вацал. Чияс гьабураб гӀамал жинца чӀухӀун кодобе босе жо, гъоб гӀамалалъул жиндир хутӀулареб, хӀакъаб жо лъаялдасаги чи жинца нахъе чӀвалеб чӀухӀи, живго лъикӀав вихьидиха. ЧӀухӀи, живго лъикӀав вихьи. Нилъеца Аллагьас Къуръаналъ цо дагьаб жоялъул бицине ружукъа, гьеб чӀухӀиялъул, живго цогиядаса лъикӀав вихьи, жинцаго гьабулеб гӀамал бихьи, гьеб жоялъул. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулаго: بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. БетӀергьан Аллагьас абулаго: гьаб ахираталъул рукъ, алжанха, жанир нигӀматал ругеб, гьеб жидеца бижараб бугила, ай жинцаха, БетӀергьан Аллагьас абулаго, бижараб бугила гьел гӀадамазе, кинал гӀадамазе, жидее бокьулареб ракьалда тӀад цоги чиясдаса живго тӀокӀав вукӀине, тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи жидее бокьулареб, гьединго цинги гьараб пасалъи гьабизеги жидее бокьулареб. Гьезие бугила жинца гьеб нигӀматалгун цадахъ алжан бижараб, والعاقبة للمتقين, хвалда ритӀун ккей. Гьадин рахъинаб мехалъ махӀшаралда, захӀмалъи бугеб мехалъ гъобакӀал бигьалъи щвей, гьабго цинги алжан, сират рахун кинабго жо гьабун, алжан щвей, гьеб бугила Аллагьас БетӀергьанас ахиралда аяталъул муттакъиназе Аллагьас. Абу ХӀайян Андалусияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, жиндирго тафсиралда гьаб аяталъе тафсир гьабун абулеб буго, БетӀергьан Аллагьас гьаб аяталда жаниб хурхинабунила ахират щвей, ай алжан нигӀматалгун цадахъ щвей, гъой жаниве лъун ва абадиялъ вукӀин, гьеб жо жинде щвей, Аллагьас хурхинабулеб сунда? Жинде бокьунгутӀи гьаб дуниялалда цоги чиясдаса живго тӀокӀав вукӀин, тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи жинде бокьунгутӀи, гьелда хурхинабуна БетӀергьан Аллагьас. Гьединго пасалъи гьабунгутӀиялда дуниялалда. Гьеб гӀаксан, нилъеда гьаб бичӀчӀун жо хутӀна лъоцал, гьебго чӀухӀулаги чи вугони, чӀухӀги бихьизабулагуни чияс, жинцаго гьабулеб гӀамалцин живгоги кутакаб чилъун вихьизабулагуни, гъолъ чи вачуна цоги чи хӀакъир гьавиялде. Жинда цеве жиндаса чи гӀодовегӀан вихьиха. Чи жинда гӀодовегӀан вихьараб мехалъ гъолда рекъараб отношениеги чиясул букӀуна цоги чиясехун. Цо гъосда цебе кигӀан гъос, мисалалъе, загьиралда хвелал гьаруниги, рекӀелъ букӀун гъосул, нилъеда лъала, БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: БетӀергьан Аллагь нужер гьурмат, нужер загьирияб къаркъалалде балагьуларо, БетӀергьан Аллагь валагьула нужер ракӀалде. Гьеб рекӀелъ бугеб жо БетӀергьан Аллагьасда бихьула. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб чӀухӀ бихьизабиялъ чи, гьагъадинан чи цоги чи хӀакъир гьавиялде, живго лъикӀав вихьиялде вачунев вуго. ГӀали асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абулеб буго, гьаледилан гьадаб аяталъул хӀакъалъулъ бицунаго, чийила, чиясе бокьани жиндир хьитазул рухӀби рукӀине цоги чиясулдаса, цоги диналъул вацасулдаса лъикӀав щибизе бокьун бугосев, гьагъадалъунги тӀокӀлъи гъосул цоги диналъул вацасда цебе букӀине. Гьаниб хьитазул рухӀби ГӀали асхӀабас бицунаблъун магӀна, диналъул вацал, гьагъадагӀанги незначительный жо. Хьитазул рухӀби мун нилъер хӀатӀа-хада букӀунеб, жинде тӀаде бокьараб нажасги, бокьараб хӀашги, бокьараб жо бахунеб бакӀалда чӀищха. Хьитазул рухӀби гӀан незначительный жоялдалъунги диналъул вацасдаса тӀокӀлъи жинде бокьарав чи, гьев гьалаб аяталда жаниб лъун кколила. БетӀергьан Аллагьас алжан гьабун буго жинца гьаб дуниялалда тӀадегӀанлъи, тӀокӀлъи цоги диналъул вацасдаса жинде бокьуларев чиясе. Бокьулеб букӀуна гьагъалде жаниб кколила гъов, гьагъалъ чи махӀрум гьавулила алжаналъ лъугьинеха. Гьединан абулеб буго ГӀали асхӀабас. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ав щуабилев халифа абулев кӀудияв гӀалим, кӀудияв халиф вукӀана, диналъул вацал, гьадаб аят жиндир рухӀ бахъизегӀан, гьанже гьавго бащдаб дуниял, мисалалъе, бусурбабаз хутӀараб мехалъ гъолъул вукӀарав бетӀерха. Бищун гьаб чӀухӀги, цоги-цоги жогиялъги восулев чи вукӀуна цо бетӀерлъун довги чи бокьараб бакӀалъа. Итла дой кигӀан гьитӀинаб цо росугъав вугониги ха. Цо гьаб бащдаб дуниялалъ бетӀер вугеб мехалъ кин хал вукӀинаро. Гьаб аят такрар гьабуланила гьасха. Гьаб аят постоянно гьаб кӀалдиса жиндир рухӀ бахъизегӀан. Жиндирго напсалъеха, мун чӀухӀугеван. Гьанир гьадинабгиян дуе Аллагьас бащдаб дуниялалъул бетӀерлъи духъе кьун буго, мун гьаниса ине буго, амма абадият лъугӀинго гьечӀеб гъушила дуе гьаб алжанги гьаб нигӀматалги щвезе гьечӀо, гьаниб мун ругьуна. Мун чӀухӀуге, цогиясда чӀухӀи бихьизабуге, гъодинаб жого нас цӀунизе букӀинеха. Гьадилан гъос гьаб такрар гьабулаго рухӀ бахъанила гъосулха, рухӀ бахъизегӀан гьас такрар гьабулеб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьадубги имам Муслимицаги Абу Давудицаги бицараб хӀадис аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يدخل النار من في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان». Гьалда жужахӀалъуве лъугьунаро жиндир рекӀелъ холеб мехалъаха, хвараб, холеб мехалъаха, жиндир рекӀелъ цо гьадинаб гьитӀинаб мискъалу зарранасеб иман хутӀарав чи. ЖужахӀалъуве лъугьунаро. Гьелъул магӀна, диналъул вацал, абадиялъ жужахӀалъув хутӀуларо. РухӀ бахъулеб мехалъ, мисалалъе, бусурманчи гьаб дуниялда вукӀарав, жинца мунагьалги гьабулев вукӀарав, Аллагьасе гӀасилъулев, амма жиндир рухӀ иманалда бахъарав. Гьаб гьитӀинаб, гьаб незначительный жо часов иманалъуб бугониги, гьаб чанго сон гъоб жужахӀалъувги бан, жинца гьарурал гъоб мунагьахъ гъоб гӀазаб жужахӀалъувги щун, гъобги бацӀцӀун, всё равно гьаб иманалъ къватӀиве вахъулила. Гьеб буго гьелъул магӀна, жужахӀалъуве лъугьунаро абураб жоха. Цогиги, кигӀан, мисалалъе босани, мунагьал гьарурав бусурманчи вугони, рухӀ иманалда бахъани, гӀицӀго Аллагьасул цӀобалдалъунги, жужахӀалъувеги рехичӀогоги, Аллагьас лагъ алжаналъув рехизе рес буго. Гьединан лъугьунаро. Гьанже гьадубги абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولا يدخل الجنة أحد في قلبه مثقال حبة خردل من كبرياء». Гьединго алжаналъуве лъугьунаро, диналъул вацал, жиндир рекӀелъ гьелебго мискъалу зарранасеб чӀухӀи бугев чи. Живго жиндаго вихьулев, жиндирго жо лъикӀаб бихьулев, живго цогидаса тӀокӀ вихьулев чи, гьедигӀан гьитӀинаб къадар бугониги, гьев чи алжаналъуве лъугьунаро. Гьелъул магӀнаги, диналъул вацал, рухӀ иманалда, мисалалъе, чиясул бахъана. Цогиха нилъеца мисал бачаниги, цогӀаги мунагь гьечӀо чияс абун цоха, амма гьагъаб гьитӀинаб чӀухӀи букӀана чиясул рекӀелъ. Гьагъаб чӀухӀи жужахӀалъ гьасие гӀазабги кьун, гьагъаб бацӀцӀун гурони гьав чи алжаналъув лъугьунарила. Щайгурелъул алжан бугила нигӀматазул бакӀ, алжаналда жаниб чӀухӀи кигӀан гьитӀинабги букӀунарила. Алжаналъуб букӀунеб жо иман буго, жужахӀалъуб букӀунеб жо чӀухӀи буго. Гьелъинги гъоб иманалда хваравги, гъоб мунагьал чурун хадусан, бацӀцӀун хадусан, гъова хутӀуларо, щайгурелъул бацӀцӀадаб иманалъул бакӀ алжан буго. БацӀцӀадаб чӀухӀиялъул бакӀги жужахӀ буго, гъоб чӀухӀи тӀаса ун гурони, гъосул иман букӀун батани, гьаб ун хадусан гьав чи алжаналъув рехулев, цингиха, гӀазабги кьун. Гьадубги Ибну ГӀасакир, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас бицунеб буго: «إياكم والكبر». Нуж цӀунейила чӀухӀи гьабиялдаса, чӀухӀи чиясда цебе бихьизабиялдаса, فإن إبليس, хӀакълъунго иблис, حمله الكبر على ألا يسجد لآدم عليه السلام, гьеб чӀухӀиялъ иблис бачанила Адам аварагасе сужда жинца гьабунгутӀиялде. Гьаб иблисалъул къиса, диналъул вацал, цоги жо гьаниб бицинчӀониги, гьагъаб живго жиндаго чи лъикӀав вихьиги, чӀухӀи чияс бихьизабиги ха. ЦохӀо гьаб иблисалъул къиса бицани, гьалда жаниса бичӀчӀуна суть чиясул, гьалъие сунца гъоб кибе бачарабали ха. Гьанже гьаб иблисалъул къиса чанго бакӀалъ буго Аллагьас Къуръаналда рехсон, цохӀого къиса ха. Чанго бакӀалъ нилъ кантӀизе, нилъеда бичӀчӀине ха. О, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, кинха вачарав чӀухӀиялъ иблис сужда гьабунгутӀиялде? Адам авараг Аллагьас гьавуна дуниялдаса рачӀарал батӀа-батӀал тайпаби хӀашалъул, хӀашалъулги гьабун, сурат гьабуна ха, памятник гӀадаб жо гьабуна Адам аварагасул, гӀалайгьиссаламасул. Алжаналъул цӀикӀкӀалдаги лъун букӀана Аллагьас гъоб. Гьагъабги гьабун, кинавниги малаикзаб, гьанже малаикзаб, диналъул вацал, Аллагьас абуна гъозул къадар лъаларо, хъайдагӀанги гӀемер руго малаикзаби. БетӀеран Аллагьас абуна гъозде киназдего, амру гьабуна Аллагьас: сужда гьабе Адамие. Гьаб къиса буци Аллагьас рехсон Къуръаналда чанго бакӀалъ. БетӀеран Аллагьас абулеб буго, жинца малаикзабаде абураб мехалъ, нужеца Адам аварагасе сужда гьабе, فسجدوا, абулеб буго Аллагьас. Гьел киналго малаикзабаца, Аллагьасда нахъилъун, мутӀигӀлъун сужда гьабуна, إلا إبليس, Иблисалъ гьабичӀо. Аллагьас абулеб буго, أبى, Иблисалъ отказ гьабуна Адамие сужда гьабизе. واستكبر, Иблис чӀухӀана. ЧӀухӀиялъе, диналъул вацал, гьанже нилъеда гъорлъги рукӀунел, гъорлъ щалха рачила чӀухӀиялъе. Сабаб рачана, цо бугони гӀуджбу, жибго жиндаго лъикӀаб бихьана. Гьеб буго Къуръаналда Аллагьги: «أنا خير منه», жиб гьев Адамидаса лъикӀав вуго. Дуца жиб цӀаялдаса бижана, Адам авараг ракьалдаса бижана, цӀа ракьалдаса къуватабги буго, хириябги буго. Жиб, жеги дуца, БетӀеран Аллагь, гьеб Адамил черхалде жанибе жеги рухӀги бун гьечӀо, гьеб гьадинаб гъоба лъун тараб, жеги рухӀ жаниб гьечӀеб хӀашул гьабураб сурат буго. Жинца гьагъаб бихьана жиндир гӀамал. Гьалъул тафсиралъул гӀалимзабаца абулеб буго, 70000 соналъ гӀелму, гӀибадат гьабулеб жиб жен букӀараб, гӀибадат гьабиялъул кутакалъ малаикзабазде аскӀобе жиб бачараб, малаикзабазул макъамалде жиб бахинабурабха. Малаикзабада гьоркьицин мужаба дагӀватила бачӀун ва жиндир дугӀа къабул гьабулеб букӀараб, киналниги малаикзаби жинхъе рачӀунеб букӀараб дугӀа гьабизе. Гъоб бихьана, БетӀергьан Аллагь, жинца гьагъада чанго-чанго азарго соналъ гӀибадат гьабуна, жиб цинги ракьалдаса зудибе бачана бацӀцӀалъиялъ. Зудибеги бачун, малаикзабада гьоркьобги цинги гъозда гьоркьобги дугӀа къабулеблъун, гъол руссунеблъун гьабуна. Жиб гьесдаса лъикӀаб буго, жинца гьесие сужда гьабуларо. Гьагъа бакӀалъ, гьале гьалъ нилъеца бицунеб тема, хатӀокӀабги бицинчӀониги, гьагъалъ бачана Иблис гъолде, Аллагьасул амру теялде. Гьаб чӀухӀиялъ, диналъул вацал, живго лъикӀав вихьиялъе кидаго чи вачуна Аллагьасул амру теялде, Аллагьас тӀадкъараб хӀакъ лъазабун букӀиялде. Нилъеда букӀиги, диналъул вацал, гьадинал жо гӀемер рукӀун. Мисалалъе, нилъедаго бичӀчӀуна мисал бачани. Мисалалъе, учителясулги ученикасулги босаниха. Мисалалъе, школалда вукӀарав учитель, нилъеда бичӀчӀине бицунаха. ЦӀалунги вахъун ана, мисалалъе, асул цояв ученик цӀализе, мисалалъе, мадрасалда вачӀана, мугӀалим вуго, мисалалъе, росулъ, Къуръан малъулев, гӀелму малъулев. Гьагъал гужал нилъ хӀисабалъуца нилъ сунда релълъунелали рачунал ругоцин учителяс, мисалалъе, жиндихъ цеве гӀарав ученик вуго гьав, жиндир, мисалалъе, лъималдаса гьитӀинав, жинца цинги гьаб тухада чӀвадизеги малъарав, гьесухъе жив щай ине кколев? Вахъине вахъун чиясда цебе гурелъул сабру жиндирго ракӀалъе къотӀула. ГӀурмиялъ цинги гъулъ чи виччаларо гӀелму лъазабизе, мисалалъеха. Виччаларо гъулъ. Жив гъусде аскӀове кин унев? Не то что гӀелму лъазабизе, гӀелмияб суал кьеялдасацин нахъ чӀвала ватула чи. Гьаб буго, диналъул вацал, живго жиндаго лъикӀав вихьи, чӀухӀиялъ нилъ гъоби нахъ чӀвалел руго. Гьебго кӀиго дандияв, школалда вукӀарав гьалмагъза. Школалда вукӀинеца, обычно нилъеда лъала, цӀалдохъабазул жинди-жинди батӀа-батӀал къасдалги целалги рукӀунаро, цадахъ рукӀуна киналго. Школа цӀалун лъугьана, гьединанго цояв ккана светский рахъалде цӀалде, цояв ккана мадрасалде, гьебго вачӀана росулъе, мисалалъе, мугӀалим вуго, лъималде малъулев, гьагъадинав я мутагӀил вуго, гьагъадинан, мисалалъе, гьалмагъги ватула, чанги, гьагъаб жоялъ жиндир дандияв, жинда цадахъ школалда гӀарав. Жинца кьолароси, не то что цӀализе, суал кьолароси чӀаралха. Гьаб жо буго, диналъул вацал, гьалаб нилъ гъоркье рачунеб жо. Рокъо, мисалалъе, босани эмен, вас. Вас, мисалалъе, цо динияв вуго. Эмен, гьев коммунизмги бихьарав, жеги цо гьечӀев вуго, мисалалъе, вачӀине гьечӀо. Цо васас цо бакъ къванагӀан цо гъоб рацӀцӀалъи гьабизе вас лъугьараб мехалъ, эмен васасде лъугьин. Жинда лъалила. Цинги гьагъабго щиб хадналъуца къабул гьабизе васасухъа бокьунгутӀи. БатӀалъи гьечӀо, гьагъабго чӀухӀи. Гъулъ нилъ рес бугеб мехалъ Аллагь лъаялде, Аллагьасул дин лъаялдаса нилъ гьукъулеб. Гьеб жо гӀурусасдалъухъ, к сожалению, нилъелъ букӀуна, диналъул вацал. КӀудияса жиндирго кӀодолъи бихьи, жинца гьитӀинав чиясда кинабго цӀехолеб. Дандиясда жиндир дандиявулев вукӀин бихьи, цинги инсуда василав вихьи, цинги имгӀалзабазда жиндирго племянник, мисалалъе, племянниклъун вихьи, гъолъ чӀухӀи. ЧӀухӀуларебги рукӀуна, алхӀамдулиллагь, бичӀчӀун вугун, итла дуе эменги вукӀуна. Васасдаги цӀехолев, васас гъолъиги гьабулев, вас жиндасаго, мисалалъе, вуссани, Аллагьас хасго, мисалалъе, мутагӀил вас вукӀинецаха. Ну, гӀемерисеб нилъер гьагъадинаб ситуация батула, диналъул вацал, гьале цинги илбисалъе ккараб жо. БетӀергьан Аллагьас гьалъул гьаб сабаблъун илбисалъул 70 000 соналъ гьабураб гӀамал чӀурхӀана. Нилъер хӀанчи я 60, я 70 соналъ, гӀемерисел, 60 гьадусун балагьав чияс дуниялда хӀисабалаха. 70 000 соналъ гьабураб гӀамал чӀурхӀана, хӀатта муфассирал гӀалимзабаца абула, дуниялда Аллагьасе сужда гьабичӀеб бакӀ букӀинчӀила, цохӀо Маккаги Мадинаги, цоги риваяталда Иерусалимги, лъабго хирияб бакӀ хутӀизе. Гьал лъабабго бакӀ цӀунанила гъодаса Аллагьас. ХутӀараб ракьалда хӀетӀе лъезе бакӀ букӀинчӀила 70 000 соналъ гьабунгелъул гӀибадат. ЧӀурхӀана, гьалъул гъоб чӀурхӀинеги чӀурхӀана, щибги гьабураб. Аллагьас рахӀматалдасаги бачахъана, рахӀматалдаса бачахъе нагӀанаха. НагӀана Адам аварагасдаса Адамил зурриятал къиямасеб къо чӀезегӀан нагӀана жинде кьолеблъунги илбис гьабуна. КӀудияб, диналъул вацал, гьаб Аллагьас цоги аварагасдаго чанго бакӀалъаб цохӀого къиса буго Къуръаналда рехсон. Къуръаналъул авалалдаса байбихьи ахиралде щвезегӀанха, нилъеда бичӀчӀине гьаб жо. Гьалъ чи гъоркье вачуналъул. Гьадурги авалаго, Ибн ГӀасакирзабаз: нуж цӀуне хъантӀиялдаса. ХӀакълъунго Адам гьеб хъантӀиялъ ва иблисалъ ва озул ва гуккараб мехалъ алжаналда жаниб ва жо кваназе вачана. Кваназе вачинда Адам авараг, гӀалайгьиссалам, алжаналъуса гьодове рещтӀинавуна ракьалдеха. Нуж цӀуне хӀасадалдаса, рекӀел хъублъиялдаса. ХӀакълъунго Адамил кӀиявго васас цояс цояв чӀвана, сундалъун? РекӀел хъублъиялъ, хӀасадалдалъун. Гьебго гьасул нигӀмат, гьасие Аллагьас кьураб нигӀмат гьасие гъосдаса ине бокьун. Гьеб буго хӀасад. Чиясе нигӀмат ине бокьи цогиясдаса, жиндего гьеб нигӀмат щва, щоги, гьелъие босизе батӀалъи букӀунаро. Гьелъул къиса буго хӀасадалъул. Цебе бицунги батила. Цо Аллагь ва шайтӀаналъе мутӀигӀав лагъ вукӀунаха. Цинги цо шайтӀаналъ гьанже жинде гьанчи дизан кумекги гьабуна, чи цо гьанчин цо гьасие бокьараб хъулухъ жинца тӀубайла. ЦӀехана абунила иблисалъ гъосде. Жинца гьадинан дуца жиндир хӀажаталги тӀурана, ва буго гьезул къиса ФиргӀавница гьелде цӀехараб мехалъ. Нилъедаса квешав чи гьаб дуниялда вугодайла. ФиргӀавн Аллагьила чӀарав, иблис Аллагьасул гъазаб битӀараб, гьелдаса дорехун инаравгоха. Гьаб ФиргӀавнил бицараб къиса буго иблисалъул. Гьадинав чи вукӀана жинца малъа-малъарав, цо ракӀалде ккана жинда лъикӀлъи гьабилин гъосие, гъос жинда гӀемераб жиндир хъулухъ тӀубанги лъугьуна. Абунила цинги, гьаде-гьадин цо гӀемераб хъулухъги дуца жинде тӀубана. Цо жинца дур тӀубайла хъулухъ, абейила дуца жинде. Гъос абунила, жиндир мадугьаласул бугила гӀака, дуца гӀака хвезабейила. Иблисалде хал. Жинца цӀеханила абунила гъосде, гӀака щай дуе, гьелъул квешел жин хечӀо, мисалалъе, гьедилан абун уговаривал тавлаха. Жинца дуе гьелъул бакӀал 10 дуе кьела, гӀака гьеб мадугьалас гӀака те. Гъос отказ абунила. Гурила абунила, жинде 10 кьоге, гьеб мадугьалас гӀака хвезаби. Гьеле гьев вугила нилъ кӀиялдасаго квешавила абунила иблисалъ ФиргӀавниде хал. Гьеб жо буго, диналъул вацал, лъабабго гьеб жо. Хадурги Ибн ГӀасакирца абулаго, «فهن أصل كل خطيئة», гьеб лъабабго жо буго кинабниги квешлъиялъул аслу. ХъантӀарав чи вукӀин, чӀухӀи чиясул букӀин, жиндирго гӀамал чиясда бихьи, рекӀел хъублъи чиясул. Хадурги имам Насаиясги Тирмизиясги бицунеб буго аварагасдасан хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан: «يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صورة الرجال». Гьел чӀухӀи жидеда бугел, жалго жидедаго жидерго гӀамал бихьулел чагӀи къиямасеб къоялъ тӀаде рахъинарулила гьаб цӀунцӀаялъул тӀинчӀ букӀунарел, жеги чӀегӀерлъичӀеб, цо хъахӀаб хӀалалъ бералда бихьулел. Гьагъалъул лагъаб гӀанасе. Чиясул сипатха гьагъаб гӀанасеха, гьаб цӀунцӀул тӀинчӀ. Гьагъаб гӀанасеб: «يغشاهم الذل من كل مكان». Киса-кибего гьезда сверун цинги гьел гӀодобегӀанлъи букӀинеб ккела гьезие. Щай? ЦӀунцӀа гӀанас гьечӀо хӀатӀа хадуб валъго вукӀунеб. Гьанив лазадерида тӀадегӀан вукӀине бокьаро, чӀухӀаро. Къиямасеб къоялъ гъода гӀанасе Аллагьасги гьабун, гъур гӀадамазда киназдаго хӀатӀада гъоркь букӀунелъул тӀаде балайдацин бихьуларебха цӀунцӀалъул тӀинчӀ гӀанасе. Къиямасеб къоялъ. Гьединав вукӀа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يساقون إلى سجن في جهنم يسمى بولس». Дораса цинги къиямасеб къоялъ жужахӀалъуреги рачунила, жужахӀалъулги туснахъ бугила Буласила цӀаруги гьединал чагӀазе имина, чӀухӀи бихьизарул чагӀазе, гьенире рачунила дораса. «يعلوهم نار الأنيار», киса-кибего гьездаги тӀад, киса-кибего гьезда бихьулеб жоги цӀа букӀине буго, жужахӀалъул цӀа гурин щибха букӀине. «يسقون من عصارة أهل النار من طينة الخبال». Гьезда гьекъезабизе буго. Гъоб жужахӀалъул агьлуялъе кьолеб, гьекъолеб жо, рецӀцӀалъул, хвердалъул гьекъолеб жо. Жиб гьекъараб мехаца кинабниги угби тӀаса рорцротун унеб. Гьеб чӀухӀи дуниялалда бихьизабурав чияс, диналъул вацал. Хадурги хӀадисалда аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «شرار أمتي», жиндир умматалъул квешав ругила, квешадасаги квешав ругила жиндир умматалъул, «المعجب بدينه», жиндирго дин, ай жинца гьабулеб диналдалъун живго лъикӀав вихьулев. Жинцаго гьабулеб гӀамал живго жиндаго лъикӀав вихьулев халкъ. «المرائي بعمله», жинца гьабулеб гӀамалги рихьай гьабулеб, Аллагьас гӀоло жинцаго гьабулареб гӀамал. «المخاصم بحجته», жинцаго жиндирго бугеб хӀужа гъобги ккун, битӀараб, мекъаб вачӀун жиндирго бугеб ккун дагӀбадулев чи, гъодаса кьуруларев чи, гьевги жиндир умматалъул квешадаса квешав вугилан. «قليل الرياء شرك», ахиралда аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо дагьабниги рия, гьеб рихьдалеб жо, гьеб жо ширк буго, Аллагьасдехун гьабулеб гьитӀинаб ширкила абулеб, Аллагьасе жинца гӀамал гьабунгутӀи. Гьанже гьалъул, диналъул вацал, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунгелъул, гьеб рия гьедигӀанги балъгояб, тонкий жо бугила гьеб, вахӀ бецӀаб сардилъ цӀвакараб ганчӀида тӀасан инаб бугеб цӀунцӀралъул хӀатӀил гьаракьалдасаги. Гьанже ганчӀида тӀаса инабги цӀунцӀралъул хӀатӀил гьаракь рагӀине ккани, щиб гьабизе кколеб? Кинав агьаратун вукӀине кколев? Мисалалъеха, гъодасаги бугила гъоб балъгояб ха. ГьедигӀанги бугила гъоб балъгояб, цинги гьагъабилан чи ккезе бегьула гъоден, нилъеца гъодаса цӀуни тӀалаб гьабичӀони. Амма гьединаздасацин щиб, диналъул вацал, явнагун нилъеда рияила абулеб жо лъала батаниги, нилъер цо гъоб гьабулаха. Нилъецаго гьабулеб гӀамалги нилъее цогиялда лъазе бокьула кутакалдаги, нилъецаго гьабураб лъикӀаб гӀамалха, кутакалда бокьун лъазе, амма нилъеда кинадаго лъала гъоб жо бацӀцӀадаб рия букӀин, бацӀцӀадаб рихьдалеб жо букӀин, нилъ гьаб балъгоялъул бицинчӀонигиха. Цоги гӀемер нилъер букӀунеб случай, диналъул вацал. Цо чигун, мисалалъе босани, ккана къец, дагӀбаде ккана, гъоб жо сабаблъун чияс, мисалалъе босани, рузманалде вачӀин толаб батула чияс. Чанги рукӀарал жо нилъерал халкъ. Цо будун-дибирас абураб жо квеш ккун букӀа чиясда. Ялъуни гъобго цо будун-дибирас абураб жо мекъабги бихьун, мекъаб букӀун батаниги батичӀониги, ва батӀалъи гьечӀелъ. Чи чӀолого рузманалде вачӀинчӀо. Рузманалде гьанивеги вачӀинаро, цогиялъувеги инчӀого чӀолого чи. Гьале, диналъул вацал, ос гьабулеб букӀараб гӀибадат Аллагьасе гӀоло букӀунгутӀиялъул гӀаламат. Цо, мисалалъе, цо стройкалдаса масжидалъул цо жо бана, бан буго цо жоха. Дица бан букӀана гъоб. Цо жо, мисалалъе босани, дагьаб берцин гьабизе дица бараб жо, мисалалъе, биххизе кколого масжидалъул, чи чӀолого рузманалде вачӀинчӀого. Гьаб жоялъха. Гьале Аллагьасе гӀоло нилъеца гъоб жо гӀибадат гьабунгутӀиха. Гьале, диналъул вацал, кутакалда нилъ хӀалбихьи буго нилъее, хасго гьал квешал гӀамал, щветӀарал хӀалтӀизабулеб БетӀергьан Аллагьас нилъеде Къуръаналда абураб, Аллагьасда иманги лъун, гьаб дуниялалда тӀокӀаб цинги рилълъанхъа руго гӀамаяца нуж хӀалбихьичӀогун тезе ругелищила нужеда кколеб. ХӀалбихьула нилъее. Аллагьасе гӀоло гьабулев чи, гьанив вугев будунасеги, гьанив вугев дибирасеги, ялъуни цо кидаго жинда аскӀове кколев, жинда вокьуларев чи, машгидалда жанив цо чиясе букӀуна жиндего машгидал жанив чӀезе вокьулеб бакӀ букӀунашха, цо какал, ва цо жиндаго вокьуларев чи, ва ккола вукӀун, лакӀан чӀолого, мисалалъе босани, чи вачӀинчӀого. Гьаб жо буго бацӀцӀадаб рихьдалеб жо чияс гьаби. Жинда къиямасеб къоялъ гьелъул расги батунгутӀиха. Аллагьасе гьабулев чи, щив цеве вукӀаниги, гъов чиясе гӀоло гьабуларо, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола кинабго. Нилъеца балеб рузман, кколеб кӀал, балеб как, кинабго Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабула. Нилъеца цинги гьабулеб гӀибадат, гъоб ислам гьабулев вугев чиясда борцине нилъеца киданиги бегьуларо. Ислам гьабулев вугев чиясдаги борцун, гъол, мисалалъе босани, гъол исламалда вукӀинчӀев чиясда борцунеб букӀарани гьаб, хасго гьаб ахирзаманалдаги, гьаб исламалде чиго вачӀинаро. Жибго ислам батӀараб жо буго, диналъул вацал, дин гьабулев чи батӀарав чи вуго. Гьав дин гьабулев чиясда борцун, цинги нилъецагоги дин гьабизе нилъеда бегьуларо, нилъеца исламалда ккола борцин, а ислам бацӀцӀадаб жо буго. Гьелъ нилъ гьанир ккола руго. Гьеб буго гьаниб бицунеб рия или абулеб жо, гьитӀинаб ширк, Аллагьасде гӀахьалчи гӀунтӀизаби, гьитӀинаб ширк или абулеб жоха. Цоги гьединалъул цо. Абу НугӀайман Асбагьанияс бицунеб буго: «Ман хӀамида нафсагьу гӀала гӀамалин салихӀин, факъад далла шукругьу ва хӀабитӀа гӀамалугьу». Щив чи вугонигила, цо лъикӀаб гӀамалги гьабун, живго жинцаго веццарав чи, живго жинцаго дов лъикӀав вихьарав цогиясдаса. Гьев чиясул шукру Аллагьасе гьаби, гъоб лъикӀаб гӀамал гьабизе нигӀмат нилъее кьуна Аллагьас, нилъеца гьесие шукру гьаби, нилъеца гӀадада хвезабунин. ГӀамалги, гьагъаб гьабураб лъикӀаб гӀамал, кириги гьесул чӀурхӀанила. Гьаниб букӀуна цоги нилъ гуккулеб жо, диналъул вацал. ЛъикӀаб жо гьабулаго чи, цо чиясул квешаб жо рагӀана, бихьана нилъеда гьабулаха чияс. Бицине башалун нилъеца гъоле гъо буго, нилъго лъикӀал рихьи, нилъеца гьадинаб жо гьабулаб, нилъеца бичӀчӀинаби, нилъеца бицунеб жоялдалъунха. Гьадинаб жо чияс, бусурман чияс кинила гьабулеб? Гьадинаб жо кинила гьабулебилан гъов чи къабихӀавзе лъун, чиха. КъабихӀавзе лъуна, амма нилъеда щивасул гьединал мисалал руго, цо данасан Аллагьас бихьизабу, гьале гьадилан гьабула, жиндир вагӀилан нилъеца гъоб гӀамал гьабун. Щайгу, нилъ нилъедаго уверен рукӀиналъ. Нилъеца гъоб гьабуларин абу, гьадинаб жо бихьараб мехалъ, Аллагьасде нилъеца гьабизе ккола: «БетӀергьан Аллагь, гьагъадинаб жоялдаса цӀунизе дур гурони хӀал кӀоларо, БетӀергьан Аллагь, гьагъадинаб лъикӀаб гьечӀеб гӀамалалдаса дунги цӀуне, гьагъав диналъул вацги цӀуне». АбичӀони, гьалаб жоха, нилъго лъикӀал рихьи, нилъеда Аллагьас бихьизабу. Щивасул абизе ккола гьаб машгидалда жанив вугев цогиязул, щивасул гьединал случай рукӀинеги руго. Чияс нилъецаго гьабичӀони, нилъерго цо лискиялдаги бихьизабу, гӀадалъиялдайха. Гьелъ, диналъул вацал, гьалда руго кутакалда чи гъоркье вачунеб жо. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаб нилъеда бихьизабеги, диналъул вацал. Гьелда нахъе рилълъине нилъеда тавпикъ кьеги, батӀулаб жо батӀулаблъун бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизе тавпикъ кьеги нилъее. Аллагьасе хӀелулел, чӀухӀи дуниялалда бихьизабуларел лагъзадердасан нилъ гьареги Аллагьас, Аллагьасул бахӀарзалилан Аллагьас Къуръаналда жидер хӀакъалъулъ абун буго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.